Tsono mpango ukana jeshi hatru ngidjo konde yawane kwamba, eba inu kweli. Ndjo kaliyele, Asumani, henda djirende, henda hadalwa djirende shefu, prezida wahe Afrika, le bala ndisosiha, emadjandi somhonde nkomi. Shati shatabu hito kalaringa babangu ya hawadjuka henda congé. Emajeshi wahanyu mtsirenge congé, na mwende. Eba no, emana mandzo mwende, wende hindri, mwende wawane. Baba lunga sina rankuyini ya na sina gazo, no wana uma hatru mwa wauwa. Ngamdjo ke jeshi hatru eke na nshida, tutudo kondo aduwa na ndo azade. Na mwende be azanyi tsurura ndo washe mabareni. Ndi waune so shudja wahawo, watsitsoka o shudja wahawo ndo wadzadze wa Komori ndo waroho ronzi yani, nenda bahani wenu aledzwa la wandru. No ibaze dhahabu le. Ngamdjo ke jeshi hatru eke na nshida. Asumani ya pange le jeshi lahahe. Kawo lodji hodari raha ne la mze Putin. Djanda len lo jeshi lahahe wenda Niger. Wazungu warongowa le ridicule ne tue pas. Onge lazimu ne lela le pangwa wende wareme handani. Kende prezida wahe Afrika. Abale bombe atomique yahawo wende nde wareme. Ye Mngu ye mdzima, Allahu Swamad. Sayyidi Raisi ya wabaliye. Allahu Swamad, mdzima, kapvatsi tsena, ye Mngu wendesao ye duniya, mdzima, kuna udjuwa ukana waungu wayili. Mes très chers. Les Mahorais, les Mohéliens, les Anjouanais, les Ngawazidja. Atidjao. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Voilà. Waouh. Ele baraza la mawaziri la leo liwakilisha ha namna hindri? Mwa le baraza la leo, mada zindji zika ho ubaoni, ndeze shartwi mbali na mbali za lazimu zikena mbahazazi fulani yadjuwe, yaagize, inu ntsohole rambao riz populaire, ani nde ntsohole kao, haina mkomori ushinda haihulu, basi na, tambu itsoka yontsi ka. Hususwani ndeka. Ngena mapesa. Tsi kairi rarenga, emadjindru yanu rawarenda kama no mahodjari. Ha namna hindri? Faisons-les croire qu'ils sont intelligents et manipulons le peuple. C'est ce qu'ils ont fait. Mais attends, yapvo ngotso agirisa msaidiye basi hau? Je dis l'ensemble. Ah, ok. Monsieur le Président, ngosheza mbao hau? Mnyezi Mungu ajaliye batsina kibri, ikondzi yani hata shinde rwasule kamili. Arrêtez, arrêtez. Parce que pvanu, kartsi mnyengani, ngarimwambiyaoni ye kweli. Arikoli yezi linu bange, yezi uyeza. Ntsuona indru shilezao hama yezi. Iko todjo duwazo ya. Non. Hususwan ndo harumwa entsi yahatru. Ya wala la kika zibara yo. Ayi masaili yaho yanu. Ngandzo yanasuhishe mdru hindri. Message yangu ya leo tsika udjani nike mtukufu, mdjamalifu, ministri wahe ndrovi. Inna lillahi, ko shaka shabaki. Ministri wahe ndrovi ne? Ne wahe mafuru yapa, no ho mhogo, msaidiye. Ferme-moi. D'accord, bismillah, bangu ishiyo. Karati bo msaidiye, yeka hudja ngorongozo wa Komori, udo tanabahi kabla kutsurongoza wandru walo na Alzheimer hama ndanyi. Vene mana ko karipara au secours. Uyelewe kabla de duniya ngiyo ndzima. Wazungu warongowa le ridicule ne tue pas. Madharau tsi de namna ila. Mais attends, ministri wahe ndrovi. Dono monsieur le président, henda dungwambiyo Burkina, ibala wala kwenda tsende ni bayi mradi. Tsi bure zi mundrao. Ayo, no, kenu mbala bala, eyo, imenye no hindri ko bapin, eza kahumbe, hayo. Ende yatsahe namna, kabla waundji ya harumwa ze ndziya za voti. Washashiziwa ze tambi kao, ezi wareme, eze kudeta wazifanya. Bankola wamba wendilo, wendilo. Ah, d'accord. Ayi dini ngambao. Mnyezi Mungu, Subhanahu wa Ta'ala, ngwambo Mnyezi Mungu. Bo mauli ndeshila nelewa, yuko anza wambe. Mnyezi Mungu, Subhanahu wa Ta'ala, ngwambo Mnyezi Mungu. Atidjao, rekebesha le kalima. Ah, Mnyezi Mungu, akahamba Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu, ngwambo wanadjamu ma Islamu, hayini djo nda pvahanu yadoka ma usitirifu. Voilà. Ayi mana Burkina waze monsieur le président tsende hindri. Ndo wakana katushida linga za hatu takuna al-amira hauje. Nangajua we mana wamba kaya tsende, ndo kaya para raisi he Union Africaine. Walaanize kudeta, alafu mwendo ya himende na wandru wafanya kudeta tsena, yarenge mafuta. Apvo nge bo msaidiye, président Union Africaine, yende azilo amba tsi ndjamwe ze ntsi za Afrika. Eba yende décision yawe ya mwiso, baka pvanu dja zindru dji tsena. Eba nunga una uwade hindri bo msaidiye. Mais attends, linu suala lo muhimu, eba nukiri msaidiye nge na wade wamba wende. Palpiti. Atidjao, rekebesha le kalima. Ona hata yeka tsodjo rongowa, hama mwana yatsu pvona hanywanyi. Ah, mata, semi ureleza shikomori la seli wapvi ya zelangi. Apvo luko linge no wade wamba wende. Deheli, yukuro hahe yondo, wono, yeno wade. Nyi malaba. Ibaba nini kandze kendi. Ibaba nini kandze ke palpitation, hauje. Ah. Zezintso. Wetsi mdrume wa utova nkandu na siri na makoshi. Inna lillahi. Mais attends, sha pvanu kula Komori na niyambi. Kwatsu shinda wa uneva wale rwena monsieur le président, mwahe dola. Yeshewo, ushombele yawo, Azali. Mnyezi Mngu tsu shihundre. Badi nyina roho mbi. Badi nyina roho mbi. Subhanallah. Ngo funika roho mbi de kamla simsha mdru ngamani. Yitsi roho mbi. Iyo tsi roho mbi. Eni tsi roho mbi amdru kaba inu ini diyendi. Sha iyo daye haki yahatru. Ngeye mwanadamu djo wanadamu, ritsodjo mrehemu. Sha katsi wo rehemu lo. Tsi wangu mrehemu, ukana mumtowo. Ye wendo, iyo ni wendo. Ngantsudjo hambia iba ni wendo. Ngantsudjo hambia enda rongo doyo, udo. Ukentsudjanga leze sura zaho. Excuse me, sexy baba, ze ndrongo ufanyao, kastudunga leso wonga we. Ama dabal vura ono miza yele josa. Tartibu za orira muwa mpanye ngozi. You a bad man, sha ngodjo liwazo. Sha pvanu watsimba ozinu pia ndanyi. Sirikali tso ya kinda nyiwai. Pvanu mdru djuwa udjihada wa hadalwa. Sha eni yadjuwa yamba ngudayi haki. Mtsodjusiwa maskini avurizwa ngamani. Uka deux mille dix-neuf hata deux mille vingt-quatre. Yentsi yirende hadja pepa. Na manika stilo namna pepa. Kwatulubu ye marainya mana. Mustara wa makoti. Na mtawe yele bo.